Таңһчин Толһач Беларусь Республикин эрдм-сурһулин министр Андрей Иванецла харһв. Харһлтын йовудт Городовиковин нертә Хальмг ик сурһуль болн Беларусин ик сурһулин заведеньсин хамцу үүлдврин тускар келгдв. Эн хәрлцәнд баһчудын политикин, тер дунд зуна амрлһна лагерьмудт төрскнч керг-үүлдврмүд, нарт делкән спартакиадмуд, волонтермудын дамшлтар хувалцлһна зурас бүрдәлһнә тускар күүндвр тогтв. Кесг хамцу соньн көдлмш күләҗәнә. Эн хаврар Беларусин президент Александр Григорьевич Лукашенкола харһлт болхмн. Төрскнч сурһмҗ, баһчудын болн сойлын хамцу үүлдвр тогталһн, волонтермудын җисә делгрүллһнд хойр талас орлцҗах төсвс күцәлһн мана хәрлцәнә шин девсң болх гисн тоолврарн Бату Хасиков хувалцв. Әрәсән болн Хальмг Таңһчин төлә кесг буйнч керг-үүлдвр күцәҗ йовх «Бидн хамдан» региона штабин урдкч Татьяна Шахныкова Әрәсән президентин ханлтын бичгәр ачлгдв. Олна хүүвин депутат, дамшлтта хирург Бадма Башанкаев, Лаганя района больницин эмч Санал Манжиев, таңһчин онкологин диспансерин эмч Арслан Мушараев Әрәсән эрүл-менд харлһна министрин ханлтын бичгүдәр темдглгдв. Ачлврмуд Ростов-на-Дону балһснд «Бидн хамдан» волонтермудын җисәнә өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврт бәрүлгдв. Шин территорьмудт көдлҗәх нертә эмчнриг, волонтермудыг йөрәҗ дөңнхин төлә Әрәсән президентин администрацин һардачин дарук Сергей Кириенко, эрүл-менд харлһна министрин дарук Олег Сагалай эврән ирцхәв. 2022-гч җилд Хальмгур 75 миңһн һар гиичнр ирв. Өргмҗтәһәр сән кевәр хальмг келн улсин хувцта фестиваль, «Махан фест», нарт делкән «Бамб цецгин кубок», «Ким өрн» сойлын болн спортын фестиваль давцхав. Цуг эн керг-үүлдврмүд ямаран кевәр бидн Хальмгин туризмин болмҗиг делгрүлхиг үзүлв. Мана йиртмҗ, сойл онц, эн учрар мана һазрар соньмсҗах улс олн болҗана. Эн җил бидн цааранднь туризм делгрүлҗ, ик төсвс күцәхвидн, тер дунд инфраструктурн объектмуд тосхвидн. Хальмгт давсн хонгин эргцд коронавирусар 13 күн гемнв, дөрвн күн эдгв. Өдгә цагт 28 күн таңһчин шишлң эмчин дөң авдг цутхлңд эмнлһ авчана. Коронавирус гем экләд тарснас авн 843 күн хорв. Төрскән харсачнрин өдр угтҗ Хальмгин полицейскүд негдсн государственн зөвин зәңгллһнә өдр давулв. Эн керг-үүлдврин йовудт дотр-дундын кергүдин министерств эврән көдлмшән сәәнәр күцәҗ йовх Элстин әңгин көдләчнрт ведомствин ачлврмуд, ханлтын бичгүд бәрүлҗ өгв. Эн керг-үүлдврт «Юнармеец» цергә төрскнч җисәнә сурһульчнр орлцҗ үрвр авв. Хотл балһсна заллтын ахлач Евгений Аксенов эврә үгдән дорас өсч йовх үйнр Төрскән харсачнриг күндлҗ, тодлҗ йовна гиҗ темдглв. Иим йоста үлгүр Әрәсән Герой Мингиян Лиджиев болҗана. Полицин көдләчнр болн җисәнә сурһмҗлачнр Алдр Төрскән харсгч дәәнд болн төвкнүн чигн цагт цуг әмнәсн хаһцсн улсин санл тагчг зогсҗ тевчҗ, мемориальн самбрт цецгүд өргв. Ода региона Госавтоинспекцин оперативн зәңгин тускар. Давсн 7 хонгин эргцд таңһчин хаалһар 14 аюлта йовдл учрв. Энүнд 19 күн олн зүсн шав авв. Хаалһин җисә бүрткҗсн кемд автокөлгиг согтуһар залҗ йовсн 19 күн бәргдв. Эдн дунд урднь автокөлг залх зөвән геесн хойр иргнмүд йовна. Автоматическ видео болн зургин янзар авсн зәңгәр таңһчд Госавтоинспекцин көдләчнр административн халхар зөв эвдсн 2596 һар шиидвр батлв. Мана региона туризмин болмҗд үнлхәр Әрәсән туристическ агентствин элчнр ирҗ, мана таңһчиг туризмар соньмсдг һазрт тоолҗ, гиичнрт маршрут бүрдәхмн. Җил болһн миңһн туристнр мана теегт цецгәрлҗәх Улан дегтрт орсн бамб цецгс, бадм цецгс һәәхҗ, келн улсин хот-хоолар соньмсна. Амрхар ирҗәх улсиг хальмг улсин хот-хол, тер дунд шимтә хальмг махн соньмсулна. «Эн мини бизнес» региона цутхлңд давсн харһлтын йовудт эврә сувенирн эд-тавринь хальмг арһлачнр үзүлв. Күн болһн бийдән мана урчнрин кегдлмүд хулдҗ авсн деерән ишкә кедг мастер-класст орлцхав. Эндр Хальмг ик сурһулин хальмг келнә болн дорд үзгин филологин факультет Цаһан Сар байрт болн нарт делкән төрскн келнә өдрт нерәдгдсн диктант давулв. Энүнд 100 һар күн тавн аудиторьмудт хурв. Эдн дунд оютнр, хальмг келнә багшнр, артистнр болн талдан чигн эрдмәр көдлҗәх улс, тер дунд талдан келн улс бас орлцв. Хальмг келәр диктант бичх керг-үүлдвриг факультет тавдгч җил давулҗана. Диктантд хальмг түүрвәчнрин үүдәврмүд олзлгдв. Бидн ода мана хальмг авъясар Цаһана боорцг кеһәд, цәәһән чанад, цуг олн улсиг иигәд тооҗанавидн. Эн тотальный диктант ода болхлаг Цаһан Сарла залһлдата, яһад гихләг бидн ода Нармин Морхаҗин нег үүдәврәс Цаһан Сарин тускар тер материал авад, тиим диктант ода невчк деерәснь немәд, хасад, тиим диктант белдүвидн. Эн диктант болхлаг тавн хорад 80 шаху әмтн ирҗ диктант бичҗәнә. Тегәд эн диктантын ашнь бидн ода эн сарин 22-т күцәхәр седҗәнәвидн. Яһад гихләг тер 22-т өдрәр бидн Цаһан Сарин байр күцәхвидн. Энд ода болхлаг оютнр йөрәлән келх, оютнр «Нәрн шинҗ» гидг наадыг цагарнь кех. Тегәд эн һурвн тиим ода байрин нәр бидн күцәһәд, эрк биш тер өдрлә бидн ода ашинь диглхәр бәәнәвидн. Эн диктант ода болхлаг, эн байрт ода болхлаг, тохрсн авъясар мана Хальмг ик сурһулин һанцхн хальмгуд биш. Энд олн оютнр, талдан орн-нутгас ирсн оютнр чигн сурцхана. Тедн бас соньмсад ирцхәнә, яһад гихләг тедн ода зәрмснь ода хальмг келн чигн бийснь дасна. Дәкәд болхлаг тер бәәрндән бәәхлән мана хальмг көвүд-күүкдтә хамдан бәәһәд, хальмг келәр соньмсна, мана сойлар чигн соньмсна. Эн маднд ода байр-бахмҗ болҗана, яһад гихләг мана хальмг келәр иигәд соньмсҗах олн улс тонь икдҗәнә. Тегәд иргчдән бидн ода болхлаг бас тиим диктант эрк биш күцәхәр бәәнәвидн. Эн ода болхлаг диктант җилд хойр дәкҗ давулгдна, эн болхлаг Зулла, Цаһан Сарла. Тегәд ашнь 22-т болх. 400 һар самбо, дзюдо, сул болн греко-римск янзар бөкин орлцачнриг уйн наста бөкч таңһчин фестиваль хурав. Байрин керг-үүлдвр эклсн кемд спортсменмүдиг күндтә гиичнр болн турнирин бүрдәһәчнр йөрәв. Марһан нег саамд дөрвн кевсәр давв. Бичкдүд соньн, сән белдвртә бәрлдә үзүлцхәв. Цуг харһлтсиг зарһчнрин бригад үнлв. Кесг нертә спортсменмүд хаалһ иим фестиваләс эклҗ өөдән һарсмн. Эндр өдр эдн мана таңһчас Әрәсән болн нарт-делкән дөрлдәнд орлцҗ, диилвр бәрҗ йовцхана. Физическ сойлын болн спортын министерствин дөңгәр җил ирвәс бөк сөрлһнә олн зүсн янзар соньмсдг бичкдүдин то өсәд йовна. Спорт болхла мана заң-бәрциг батрулҗ, тәвсн күслән күцхд нөкд болна гиҗ эдн тоолцхана. Таңһчд Өмн федеральн округин сән гисн боксёр күүкд улс хурхмн гиҗ РИА «Калмыкияд» давсн брифингд келгдв. Ойрат Аренад Лу сарин 25 күртл күүкд дунд ЮФО-н марһан болхмн. Әрәсән өмн үзгин нәәмн регионмудас 180 орлцачнр ирхмн. Хальмгас йисн күн орлцхмн. Дәкәд болхла 17-18 наста күүкд мастер спортын кандидат зура күцәҗ чадҗана. 19-гч – 22-гч җилмүдт төрсн уйн наста спортсменмүд Әрәсән спортын мастер нер авхин төлә дөрлдҗ чадҗана.